ป้อแม่ปี้น้องตังหลาย วันนี้เฮาก็ได้มาเฮียนพระธรรมของพระเจ้าด้วยกันแหม วันนี้เฮาก็มาเฮียนในพระธรรมลูกาบทตี้ 7 ข้อ 36 ถึงข้อตี้ 50 มีป้อจายกู้หนึ่งจื้อว่าซีโมน กู้นี้ก็เป๋นกู้ฟาริสี หรือว่าเป๋นกู้ตี้สอนศาสนานั้น เขาก็ได้ฮ้องว่าฟาริสี ซีโมนกู้นี้ก็ได้โจนพระเยซูมาดอยเข้าตี้เฮือนของเขา พระเยซูก็ได้เข้าเมือในเฮือนของซีโมนกู้นี้ และพระเยซูก็นั่งลงเพื่อตี้จะกิ๋นข้าว แล้วก็มีแม่ญิงกู้หนึ่ง แม่ญิงกู้นี้แต่ก่อนนั้นเขาเป๋นกู้ดีมาก่อน เมื่อเขาได้ฮู้ว่าพระเยซูได้มากิ๋นข้าวอยู่ตี้เฮือนของซีโมนกู้นี้ แม่ญิงกู้นี้ก็ได้มาตี้เฮือนของซีโมน แล้วก็มายืนอยู่ตี้ตังหลังของพระเยซู มาอยู่ใก้ๆ ตี้ตี๋นของพระเยซูนั้น แม่ญิงกู้นี้เขาก็ได้เอาน้ำมันหอมมาตวย เมื่อแม่ญิงกู้นี้ได้เข้ามาใก้ตี้ตี๋นพระเยซูแล้วก็ เขาก็ได้มานั่งไห้อยู่ใก้พระเยซู แล้วก็น้ำตาของเขานั้นก็ ตกใส่ตี๋นพระเยซูนั้น แล้วเขาก็ไห้ไปตวย น้ำตาของเขาก็ตกใส่ตี๋นพระเยซู แล้วก็เอาผมหัวของเขานั้นเจ็ดตี้ตี๋นของพระเยซูนั้นเมือตวย เมื่อเขาเฮ็ดมันอั้นแล้ว เขาก็ได้จูบกับตี้ตี๋นของพระเยซูนั้น แล้วเขาก็ได้เอาน้ำมันหอมตี้เขาได้เอามานั้นเท ลงตี้ตี๋นของพระเยซูนั้น เมื่อซีโมนฟาริสีกู้นี้นั้น เมื่อเขาหันแม่ญิงกู้นี้เฮ็ดกับพระเยซูมันอี้แล้วก็ เขาก็ได้กึ๊ดอยู่ในใจของเขาว่า ถ้าพระเยซูนี้เป๋นพระเจ้าตี้ฮู้กู้สิ่งกู้อย่าง พระเยซูก็หนังอิฮู้ว่าแม่ญิงกู้นี้ตี้มาถูกโตของพระเยซูอยู่นี้ เกยเป๋นกู้ตี้เฮ็ดดีมาก่อน พระเยซูก็ฮู้ว่าซีโมนนั้นได้กึ๊ดมันอั้นอยู่ และพระเยซูก็ได้อู้กับซีโมนว่า ซีโมนเหย เฮานั้นมีสังตี้อู้กับสู ซีโมนก็ได้อู้กับพระเยซูว่า พระเยซูเหย อู้มาเลาะ และพระเยซูก็อู้กับเขาว่า มีป้อจายกู้หนึ่ง และมีกู้สองกู้ติดหนี้ป้อจายกู้นี้อยู่ กู้หนึ่งได้ติดเงินป้อจายกู้นี้อยู่ 500 แต่ว่าแหมกู้หนึ่งติดหนี้ป้อจายกู้นี้อยู่ 50 และสองกู้นี้มีปัญญาตี้เอาเงินไปใช้หนี้หื้อป้อจายกู้นี้ได้ สองกู้นี้มันฮู้ว่าเฮ็ดมาซื่อตี้เอาตังค์ไปใช้หนี้ป้อจายกู้นี้ได้ และป้อจายกู้นี้ก็เลยยกหนี้หื้อกู้จ่ายสองกู้นั้นไปบ่ได้ บอกว่าสูนั้นต้องมาใช้เลาะ และพระเยซูก็ว่า ซีโมน สูว่าสองกู้นี้ตี้เป๋นหนี้เปิ้นนั้น สองกู้นี้ไผอิฮักป้อจายกู้นั้นตี้ยกหนี้หื้อเขานั้นหลายเหลือกั๋น ซีโมนก็ตอบกับพระเยซูว่า ก็กู้นั้นเลาะ กู้ตี้เป๋นหนี้หลายเหลืออันตี้เป๋นหนี้ 500 นั้นเลาะ พระเยซูก็บอกว่า ซีโมน สูว่าแม่นเลาะ และพระเยซูก็หันหลังไปต้องแม่ญิงกู้นั้น แล้วก็พระเยซูอู้กับซีโมนแหมว่า สูหันแม่ญิงกู้นี้แล ตอนตี้เฮาได้เข้ามาในเฮือนของสูนั้น สูก็บ่ได้เอาน้ำมาล้างตี๋นหื้อเฮา แต่ว่าแม่ญิงกู้นี้นั้น ได้เอาน้ำตาของเขานั้นมาล้างตี๋นหื้อเฮา แล้วก็ได้ใจ๊ผมของเขานั้นมาเจ็ดตี๋นหื้อเฮาแหม สูบ่ได้จูบเฮา แต่ว่าแม่ญิงกู้นี้ตั้งแต่เฮาเข้ามานั่งตี้นี้ เขานั้นก็บ่ยั้งตี้จูบตี๋นของเฮา สูบ่ได้เอาน้ำมันมาเทใส่ตี้หัวของเฮา แต่ว่าแม่ญิงกู้นี้ได้เอาน้ำมันมาเทตี้ตี๋นหื้อเฮา เฮาอิบอกหื้อสูฮู้ว่า ความผิดความบาปของแม่ญิงกู้นี้ก็มีหลาย แต่ความผิดบาปของแม่ญิงกู้นี้ก็ได้ถูกได้ยกออกไปซ้ำหมดเลาะ ก็เพราะว่าเขานั้นฮักหลาย แต่กู้ตี้เปิ้นยกหนี้หื้อตี้เป๋นหนี้ 50 นั้น เขาก็ได้ฮักอิดเดียว และพระเยซูก็หันไปอู้กับแม่ญิงกู้นี้ว่า แม่ญิงเหย ความผิดความบาปของสูนั้นได้ยกออกไปหมดแล้วเน่อ กู้ตังหลายตี้นั่งอยู่ตวยกั๋นตี้หั้นนั้น เมื่อเขาได้ยินมันอั้น เขาก็โจ้กั๋นกึ๊ดว่า อันกู้อู้อยู่เดี๋ยวนี้เป๋นไผอา มาสามารถอู้แล้วก็ยกความบาปความผิดหื้อเปิ้นได้ และพระเยซูก็อู้กับแม่ญิงกู้นั้นแหมว่า แม่ญิงเหย ความเจื้อของสูนั้นเฮ็ดหื้อสูรอด หื้อสูเมือแล้วก็มีความยินดีเลาะ ปี้น้องตี้ฮักตังหลาย เฮาได้ยินเรื่องของพระคัมภีร์นี้ผ่านไปเลาะ ต่อไปนี้เฮาก็มีบทเฮียนตี้ได้มาเฮียนตวยกั๋น ในเรื่องตี้เฮาฟังไปนั้น เฮาก็ได้หันว่า พระเยซูนั้นเป๋นพระเจ้าตี้มีความฮัก ในเรื่องนี้เฮาได้หันว่าบ่ใจ้กาพระเยซูนั้นได้ฮักกาซีโมน และพระเยซูก็ฮักแม่ญิงกู้นี้ตวย เพราะฉะนั้นสำหรับพระเยซูแล้ว พระเยซูบ่ได้แบ่งว่าอันนี้เป๋นกุนดี อันนี้เป๋นกุนดี พระเยซูบ่ได้แบ่งว่าไผเป๋นไผ บ่ได้แบ่งว่ากุนฮั่ง กุนมี กุนตก กุนผาน บ่ได้แบ่งว่าไผเป๋นเผ่าสัง ความฮักของพระเยซูนั้นฮักเฮาเต้ากั๋นกู้กุน เพราะว่าเฮากู้กุนนั้นพระเจ้าสร้างมาต๋ามแบบของพระเจ้า คือว่ากู้ผู้กู้กุนนั้นมีจิตวิญญาณ เพราะฉะนั้นพระเจ้านั้นได้ฮักเฮากู้กุนเต้ากั๋น จากพระคัมภีร์เรื่องนี้เฮาก็มีบทเรียนแหมอย่างหนึ่งว่า พระเยซูเป๋นพระเจ้าตี้สามารถยกบาปได้ ในตี้นี้พระเยซูบอกกับแม่ญิงตี้บ่ดีกุนนี้ว่า หญิงเหย ความบาปของสูนั้น ได้ยกออกไปหมดแล้ว เฮาได้ยกออกไปหมดแล้วนั้นเป๋นกำตี้สำคัญ ก็หมายความว่าพระเยซูนั้นสามารถตี้จะยกบาปของเฮาสำหมดได้ และเป๋นพระเจ้าตี้ยกบาปกำของเฮาตวย เพราะฉะนั้นพี่น้องตี้ฮัก ในโลกนี้บ่มีไผสามารถยกบาปกำของเฮาออกได้ มีก้าพระเยซูเต้าอั้นลอพี่น้องเอย หลายกุนก็ว่า เฮาเกิดมาตุ๊กข์มายากมันอี้ก็เป๋นเวรเป๋นกำของเฮาลอ แต่ว่าพี่น้องตี้ฮัก สำหรับกุนตี้เจื้อในพระเยซูนั้น บ่มีกำว่าเป๋นเวรเป๋นกำของเฮา มีตางออกแน่นอน เมื่อเฮาฮู้ว่าเฮามีบาปมีกำ และได้เฮ็ดบาปเฮ็ดกำไว้หลาย ก็ขอหื้อเฮามาฮับเจื้อในพระเยซู พระเยซูสามารถยกบาปกำของเฮาออกหมดสำหมดได้ พระเยซูบ่ต้องก๋านหื้อจีวิตกุนเฮานั้นมีจีวิตแบบต๋ามกำต๋ามเวรตี้เฮาเฮ็ดมา แต่พระเยซูต้องก๋านตี้จะยกบาปของเฮาออกหมดสำหมด หื้อกู้กุนนั้นได้มีเสรีภาพในพระเยซู พี่น้องตี้ฮัก ในเรื่องนี้เฮาก็มีบทเรียนแหมอย่างหนึ่งว่า องค์พระเยซูฮู้กู้สิ่งกู้อย่าง พระเยซูฮู้ว่าซีโมนฮักพระเยซูเต้าหื้อ และพระเยซูก็ฮู้ว่าแม่ญิงกุนนี้ฮักพระเยซูบ่หื้อ พระเยซูก็ฮู้ว่าซีโมนกึ๊ดอยู่ในใจ๋นั้นว่า ถ้าพระเยซูนี้เป๋นพระเจ้า พระเยซูก็น่าอิวฮู้ว่าแม่ญิงกุนนี้เป๋นกุนบุญซื่อ ซีโมนก่ำลังกึ๊ดอยู่ในใจ๋ แล้วก็มีกำถามในใจ๋ พระเยซูฮู้กู้อย่าง แล้วก็พระเยซูก็เลยได้ฮ้องซีโมนนั้นมาถาม ก็เหมือนกั๋นนั่นลอพี่น้อง วันนี้เฮากึ๊ดสังอยู่ในใจ๋ของเฮา ในใจ๋ของเฮานั้นเฮาฮักพระเยซูเต้าหื้อ เฮาก่ำลังกึ๊ดสงสัยสังอยู่ ถึงว่าปากของเฮานั้นได้อู้ออกมาเตอ พระเยซูก็สามารถฮู้ได้ พี่น้องตี้ฮัก ในพระคัมภีร์เรื่องนี้เฮาก็มีบทเรียนแหมอย่างหนึ่งว่า พระเยซูเป๋นกุนหื้อเฮามีความสุขความยินดี เพราะว่าพระเยซูได้บอกกับแม่ญิงกุนนี้ว่า หญิงเหย ความเจื้อของสูนั้นเฮ็ดหื้อสูรอดลอ จงไปแล้วก็เป๋นสุขยินดีลอ กำว่าจงไปเป๋นสุขยินดีลอนั้น อันนี้เป๋นกำตี้สำคัญ อันแม่ญิงกุนนี้ต๋อนแรกตี้เขาเข้ามาหาพระเยซูนั้น เขาได้เสียใจ๋กับก๋านตี้เขาได้เฮ็ดผ่านมานั้น เขาได้สำนึกผิด ได้กึ๊ดได้ แล้วก็ได้ไห้ต่อหน้าพระเยซู พระเยซูก็ได้ยกบาปกำของเขาออกหื้อสำหมด เมื่อเขามีความเศร้านั้น พระเยซูก็ได้หื้อความสุขยินดีหื้อเขา พี่น้องตี้ฮักเหย พี่น้องใค่ได้ความสุขอันเป๋นความสุขตี้แต๊ๆนั้นก่อ พระเยซูสามารถหื้อความสุขอันตี้แต๊นั้นหื้อเฮาได้ เพียงแต่หื้อเฮานั้นเหมือนกับแม่ญิงกุนนี้ เฮาต้อง สารภาพความผิดบาปของเฮาต่อหน้าพระเยซู และพระเยซูก็จะยกบาปกำของเฮา แล้วก็จะหื้อความสุขแก่เฮา พี่น้องตี้ฮัก ในเรื่องนี้เฮาก็มีบทเรียนแหมอย่างหนึ่งว่า กุนเฮากู้กุนก็เป๋นกุนดี เฮ็ดสิ่งดีเหมือนกับแม่ญิงกุนนี้ เพราะฉะนั้นเฮากู้กุนก็ต้องกลับใจ๋ มาหาพระเยซูเหมือนแม่ญิงกุนนี้ บางกุนอาจจะว่า เฮานี่บ่มีบาปแหละ เฮาบ่เกยไปฆ่าไผนี่ เฮาบ่เกยไปจุไผ บ่เกยไปหลิ้นจู่ บ่เกยไปลักสังของไผสักเตื้อ เฮาบ่เกยไปเฮ็ดบาปไปเฮ็ดกำสัง เฮาบ่มีบาปใดอะ บ่มีแหละ พี่น้องสันพ่องอาจได้กึ๊ดมันอี้ แต่ข้าอู้ความจริงหื้อพี่น้องตังหลายว่า ถึงว่าเฮาบ่เกยไปลักของไผ บ่เกยไปฆ่ากุน เฮาบ่เกยจุไผ แต่ว่าถ้าเฮาบ่เจื้อในพระเยซู เฮาบ่สำนึกผิด เฮาบ่สารภาพบาปกับพระเยซู เฮาก็เป๋นกุนบาป เพราะว่าเฮากู้กุนนั้นเกิดมาจากตี้เดียวกั๋น เกิดมาจากอาดัมเอวา เพราะว่าอาดัมเอวานั้นได้เฮ็ดผิดต่อพระเจ้า บ่ได้เจื้อฟังในพระเจ้า ได้เฮ็ดบาปเฮ็ดกำไว้ เฮาตังหลายตี้เกิดมาจากอาดัมแล้วก็เอวา เฮาก็มีความบาปอยู่ในจิตในใจ๋ อยู่ในสายเลือดของเฮา เพราะฉะนั้นก็จ๋ำเป๋นตี้เฮาต้องกลับใจ๋มาอยู่ต่อหน้าพระเยซู แล้วก็สารภาพบาปของเฮา และเฮาก็จะได้รับการอภัยโทษจากพระเยซู พี่น้องตี้ฮักตังหลาย จากพระคัมภีร์บทนี้เฮาก็ได้มีบทเรียนแหมอย่างหนึ่งว่า คนเฮาต้องเจื้อในพระเยซูเต้าอั้น ถึงจะได้ความรอด รอดจากความบาป รอดจากอำนาจของผีมารซาตาน รอดจากหม้อนรก ก็เหมือนกับแม่ญิงคนนี้ เมื่อเขาได้ฮู้ว่าพระเยซูได้เข้ามากินข้าวอยู่ตี้เฮือนของซีโมนนั้น เขาฮู้แล้วก็เขาเจื้อว่าพระเยซูนั้นสามารถยกบาปของเขาออกเมิดสะหมดได้ เขาเจื้อว่าพระเยซูสามารถตี้จะจ้วยเขารอดจากความบาป รอดจากอำนาจของผีมารซาตาน รอดจากหม้อนรก เขาเจื้อมันอั้น เขาก็เลยมาหาพระเยซู เมื่อเขาสารภาพความบาปผิดของเขาต่อพระเยซู เขาก็ได้ฮับความรอด พระเยซูบอกกับเขาว่า หญิงเอ๋ย ความเจื้อของสูนั้นเฮ็ดหื้อสูรอดลอ กำว่าความเจื้อของสูเฮ็ดหื้อสูรอดนั้น กำนี้เป๋นกำตี้สำคัญ กำลังบอกหื้อเฮากู้คนฮู้ว่า มีก้าความเจื้อเต้าอั้นลอตี้สามารถเฮ็ดหื้อเฮารอดจากความบาป รอดจากอำนาจของผีมารซาตาน รอดจากหม้อนรกเหมือนกับแม่ญิงคนนี้ พี่น้องตังหลาย ถ้าไผใค่รอดจากอำนาจของผีมารซาตาน รอดจากบาปจากกรรม รอดจากหม้อนรก เฮาก็ต้องมาเจื้อในพระเยซูเหมือนกับแม่ญิงคนนี้ตวย พี่น้องตี้ฮักตังหลาย จากเรื่องพระคัมภีร์เรื่องนี้ เฮาก็ได้มีบทเรียนแหมอย่างหนึ่งว่า ถ้าเฮาฮักพระเยซู เจื้อในพระเยซู เฮาก็ต้องแสดงความฮักของเฮาออกมาเหมือนกับแม่ญิงคนนี้ ตี้ได้แสดงความฮักออกมาหื้อพระเยซูได้หัน ในเรื่องนี้พระเยซูได้บอกกับซีโมนว่าเหมือนซื่อ ซีโมนเหย เฮามาบ้านของสู สูก็บ่ได้เอาน้ำมาล้างตี๋นหื้อเฮา แต่ว่าแม่ญิงคนนี้เขาได้เอาน้ำตาของเขามาล้างตี๋นหื้อเฮา เฮามาบ้านของสู สูบ่ได้จูบเฮา แต่ว่าแม่ญิงคนนี้เมื่อเฮาเข้ามาในเฮือนของสู เขาก็ได้มาจูบตี๋นของเฮา มันหยั่งกั๋นแล้ว เมื่อเฮาเข้ามาเฮือนของสู สูก็บ่ได้เอาน้ำมันมาเทหื้อเฮา แต่ว่าแม่ญิงคนนี้ได้เอาน้ำมันมาเทหื้อเฮา จากกำอู้ของพระเยซูตี้อู้กับซีโมนนี้ เฮ็ดหื้อเฮาได้ฮู้ว่า พระเยซูต้องการความฮัก ตี้เฮามีความฮักต่อไผนั้น เฮาก็ต้องแสดงออกมาเหมือนกับแม่ญิงคนนี้ และพระเยซูก็ได้ปอใจ๋ในสิ่งตี้แม่ญิงคนนี้เฮ็ดหื้อกับพระเยซูนั้น พี่น้องตี้ฮักเหย วันนี้เฮาฮักพระเยซู บ่ใจ้ว่าไปฮักตี้ปากของเฮาอู้ว่าฮักอย่างเดียว แต่ว่าเฮาต้องแสดงออกมาหื้อหันเหมือนกับแม่ญิงคนนี้ เพราะว่าแม่ญิงคนนี้เขาได้ฮู้ว่าเขามีบาป แล้วก็บาปของเขานั้นมีหลาย แต่ว่าเขาได้ฮับการยกบาปแล้วจากพระเยซู เขาได้ฮักพระเยซูนั้นสุดจีวิต สุดกำลัง สุดจิตสุดใจ๋ของเขา เพราะฉะนั้นก็ใค่หนุนใจ๋พี่น้องกู้คน หื้อเฮาฮักพระเยซูนั้นสุดจิตสุดใจ๋ สุดกำลัง สุดกำกึ๊ดของเฮา พี่น้องตี้ฮักตังหลาย หลายๆ เตื้อผีมารซาตานก็ได้มาจุเฮาอยู่หลายเตื้อเหมือนกั๋น มาจุเฮาว่าพระเยซูนี่บ่สามารถยกบาปกรรมของเฮาออกไปหมดได้แล้ว แล้วก็เฮ็ดหื้อเฮานั้นบ่ใค่สารภาพบาปของเฮากับพระเยซู เหมือนกับในเรื่องนี้ตี้พระเยซูได้ยกบาปของแม่ญิงคนนี้ออกเมิดแล้วนั้น หลายคนตี้อยู่ตี้หั้นก็ได้บอกว่า เอ๊ะ คนตี้อู้อยู่นั้นนั้นเป๋นไผอะ บาปของคนอื่นเขาก็ซื่อมาสามารถยกหื้อออกไปสะหมดได้อะ เพราะว่าเขานั้นมีความสงสัยในฤทธิ์อำนาจของพระเยซู เขานั้นบ่ได้เจื้อในฤทธิ์อำนาจของพระเยซู เป๋นไปแต๊แล เป๋นไปแต๊แล ซื่อมาง่ายมานะ อู้บ่ได้ก่อ อัน แต๊ๆ แล้วพี่น้องตี้ฮักเหย อันกำกึ๊ดมันอี้นี่มาจากผีมารซาตาน ผีมารซาตานนั้นบ่ใค่เฮาเป๋นคนดี บ่ใค่เฮานั้นได้กลับใจ๋มาหาพระเยซู บ่ใค่เฮานั้นสารภาพความบาปของเฮาต่อพระเจ้า เพราะว่าผีมารซาตานนั้นใค่เฮาไปตกหม้อนรกกับเขา แต่พี่น้องตี้ฮักเหย พระเยซูนั้นมีฤทธิ์อำนาจสามารถตี้ยกบาปกรรมของเฮาหื้อหมดได้ ถ้าเฮาอยากป๊นจากความบาปของเฮานั้น ก็ขอให้พี่น้องกู้คนนั้นได้มาเจื้อในองค์พระเยซู พระเยซูนั้นสามารถยกบาปกรรมของเฮาออกหื้อหมดได้ สามารถตี้จะเปลี่ยนหื้อเฮามีจีวิตใหม่ หื้อเฮาเป๋นคนดีในองค์พระเยซู ก็ขอให้พระเจ้าปันปอนหื้อพี่น้องกู้ผู้กู้คน